تو بیدار کن. مامان. تو نیگه. مامان. الان خیلی بیشتر باسه. مامان جان. مامان. ویریز، تره کار داریم. ویریز، ویریز. کار مهم نیست، چی ویریز؟ یعنی داد خو شام برن این موظف الخط بکن با مردم تو. آخه مهمه مامان جان، چی ویریز، تره کار داریم ده. چیزه؟ من نیگاه بکن. ا مریم شان ده آزاد بوسته. حتی شده آشپزخانه آیده. کایسه؟ ما هم شوم بیرون، الان بیدیم مریم آشپزخانه ایسه. بیس. ولی سلام نوکودیم. آه، اتو. اصلاً حرف نزنیم. اصلاً. میلاد امرا که اصلاً مریم با ما بگفته که بیتا جان، امی امرا حرف نزنیم. فارسی بودش، چی بود؟ بگفتم که اما اصلاً، شما تو بمارست همه حرفی بزنیم شیمی امرا، اصلاً ده هیچی نگفتیم. اما با اتاق درون. خب، بودی شما سرسنگی دم کو برم، سن محمد بکشم. ماما، چی؟ نه، نه. می‌کنی شما؟ ده الان بشو اتاق درون. دعوا نگیری مامان، ماما. دعوا نگیری. سلام شکوفه خانم. علیکم، اینجا چیکار می‌کنی؟ مگه من نگفتم تو آشپزخونهٔ من کسی پا نذاره؟ مگه من نگفتم آقا گاز من، دوست ندارم کسی رو گاز من غذا درست کنه، یخچال داره، یخچال من کسی باز بکنه؟ خانم، چرا اتو کودن داریدی؟ بسم الله. حالا یه طرف شیمی گاز استفاده بکنیم، چی به؟ چهار تا دنه امی وسایل اویه نها. بیم مگه حالا چرا فارسی حرف زنداریدی؟ حالا من یادشه، حالا هر چی بابا. من دوست نارم کسی از می خانه آشپزخانه استفاده بکنه، بالا می سر. هوی، تو اتاق ده این بسته بشو طرف بیکاراش. خانم، ببخشید ها، اینجور گدابازی درست نیست. حالا تو یه فارسی هم زیر بوتو، نیم من راشی کن، فارسی گپ بزن یا راشی گپ بزنم؟ خانم محترم، گم امی وسایلان شیمی جایخی درون نه. من همه فیشادم. چی؟ همه فیشادم، بالا می سر. چیزی او درون ننه، تمام شده رفت. 48 ساعت آینده معلوم به کی ایا بسه کی نیسه. اگر معلوم بوسه آشپزخانه شی ما سازن نوشو. اگر نه های تو تاقو شوری فکرم همه تعطیل خانه. بسم الله. بفرمایید. مامان، دانی چی بوبوسته؟ اسفندیار، گوش کن. شکوفه خانم بوگفته که شما حق نریدی شیمی پای بنید آشپزخانه دورون. به خدا، امره ممنوع بوکوده. من دانم که شکوفه خانم بوگفته حق نریدی بیشید آشپزخانه دورون. بوشوم چهار تا دانه سیب زمینی اوسانم شام ره کوکو چاکونم. بوگفته نه ده شیمی پای آشپزخانه دورون نیهیدی، نه حق داریدی که از گاز، از اجاق گاز استفاده بوکونی. هسه اما چی بوکونیم؟ من تره نوگفتم یه موقعی بوشو که هیچ کس تره نیدینه؟ اونو دختران روی کشیک کشندی بی. بودا بودا بیشیدی شکوفه خانم خبر بدهیدی. پس به میلاد زنگ بزن تخم مرغ نگیری دیگه، برای چی بگیری؟ نه، با شام چی کار کنیم؟ آخ جون، پیتزا. مهتاب جان، الان امی مشکل شام نیه. من همش در فکرم که امشب پنج نفر آدم چطو خواییدی او اتاق میان بخوسید. آره، من باز رفت سر همون خونهٔ اول. مادر جان، اینجا رو الان باز کردیم. این مبل تک نفر رو می‌ذاریم اون طرف. شما سه تا خانم این ور می‌خوابید، منو با میلاد جلوی در، همون جلوی در می‌خوابیم. آقای اسفندیار، شمره یاد باشه اولین شبی که از تهران بامویی، اینقدر تا صبح خروپف بوکودی، من نتانستم بخوسم. منم ده الان آدمی زنگه تق بوکونی، من بیدار بام. فقط ایچی خوایم شمره بگم، از شما خواهش کنم از اتاق شدی بیرون، هر کدام مره برخورد بوکودیدی قشنگ سلام علیک، ادب و احترام. اما که جز احترام چیزی کاری نوکونیم که مامان جان. منم که خیلی دوستشون دارم. مادر جان، همه اینا یه طرف. می‌تونم یه سوال بپرسم؟ بله. ببخشید، ناراحت نشید. دستشویی رو چیکار کنیم؟ وای! آرام، بیدار. بای بیدار. بای. بگیر. آها. اگه گوشو شده. گوشو شده. آها. گوشو شده. گوشو شده. بس. چیز خواهی چه کنی؟ بس بیدار. من نظر چه نیدم. بس، نه، بس ده بکنم بابا بینی. آروشن بر، چه گوشو بر، آروشن! چی خیلی روشن بیا، روشن بر. خیلی خوب. روشن بس نیه، هم بس نیه، روشن، هم بس نیه، بس نیه فکر کنی. بیدی اگه بخوای از سامان بگیری، از اویه بزنی، خا، از این با ستون. از ستون با ستون بزنی، بس نیه، کم آی، کم آی. ماما، آقا جان، موضوع چیه؟ چیه؟ تنگ بنه، روشن، ایچی بده تنگ‌تر ببه. آقا جان، اویه بنی. آقا جان. چیه، چی چیه، خیلی دختر؟ بوکونی دنه شما؟ موضوع چیه؟ دختر، خوایم ایه پرده بزنیم، اویه مرز بکنیم، اوشان سوا، امان سوا. خب، بهش بده توری دنه، بهش بده توری دنه. چیه بابا؟ اشان نمی‌ره پیله دریگا کنه. شکوفه خانم. اشان به حالا باید دون ور شکوفه خانم. اوی بیتی جاسه بیتی دختر. اوی بیتی جاسه بیتی. اصلاً بیدی نه، بیدی او خطی کی دینی، بالا می سر. او خطی کی دینی او اینه، ها؟ نصف نهاری مبدا. اوی بابا چی تی. بسه یواش کن، می گوش کن. الان شما چی تصمیمی داریدی شکوفه خانم؟ چی خوایید بوکونید؟ تی تصمیم چی؟ از تر تاوت پرده، هر کی ره به خانهٔ خو، تو او ده ماده. تا 48 ساعت تمام بو. شکوفه خانم، شما بفرماستی آشپزخانه میان ورود نوکونید، ممنوع، بوگفتیم چشم. بله. گاز استفاده نوکونید، یخچال استفاده نوکونید، بوگفتیم بروی چشم. دی ا بازیان چیه؟ دی ا برنامه‌ن چیه؟ بازی. بازی چیه؟ بازی کنه. بازی شما برنامه بابا، من چه کنم شما بازی کنید؟ مار پیله شما بازی کودن دی، بلا می سر، اما چه بازی داری؟ من خیلی خوشحالم که تو عاقل بوستی. احسن بر تو. آقای پیرزاد، آقای پیرزاد، شکوفه خانم، مگه خدای نکرده ما با همدیگه دشمن خونی، مگه نان نمک همدیگه رو بخوریم؟ دشمنی ده؟ دوست بیبی اتو نوکونی هم دختر. دوست بیبی اتو نوکونی، دشمن دی. او گرنجی موشرا کی بمویید ایه، دشمن دی. به خاطر هم گفتن درم. شکوفه خانم، شکوفه خانم جان، با توجه به مدارک و سندی که من شیمی خدمت ارائه بوکودم، بازم دینیدی که من حتی آرامم. و دی ا برنامه‌ن چیه آخه؟ حالا چیزی نیه که. اما تصمیم داشتیم کلاً از اویه تا ایه، ایته 1 متر او ره شمره بنخیم، انه همه کلاً حصارکشی بوکونیم. او ره بشیم، اون در دودیم، اون در مربوط به امان، ا پس پشت بلته شمره بنیم. نه، دی الان فعلاً بلته نریم، ای شما خودتان به قول فرمایش خودتان یک عمر محل زندگی بوکودید، صاحبخانه دی. ا در بازه به دو تا همسایه بای بدینی چی؟ ها، همسایه واسی گفتن درم، بلا می سر. ها، همسایه بای بدینه، آخه پرده بیده بگه که بیبه امانه مسخره کونه، شمره مسخره کونه. بیدی شما بمویید دو روز ایه میمانی، بوستید صاحبخانه. شما بوستید صاحبخانه. اما صاحبخانه نبوستیم. ولی قرار بو به همین آرامش کنار هم بیسیم تا همین قضایا روشن. نه، بلا می سر، 48 ساعت تمام. باشه، بازم شما صاحب اختیاریدی. مادر، اگه مشکل نباشه. خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم. آقا، خواهش می‌کنم. مامان، ای چیه؟ بله بابا، بله، چی آرزو؟ چی؟ آقا، چی؟ چی؟ وایسی ببین. وایسی ببین. وایسی ببین. وایسی ببین. چه بی‌تربیتی دی. ها، بگرد می‌دارم. مامان، سریع. سریع بود. مامان، مامان، بگرد، دارم می‌گم. آقا، این چه... آقا جان، آقا جان، بیخود گفتن نباید، آقا، آقا، این چه... هر رو گوش مامان، الان عیده. ای مهمان آیه، عیبه امرا. آخه، ای چی کاری است شما؟ چی امرا کنه، رسوا کنه؟ آقا جان، به خدا امرا عیبه. چی عیبه آقا دختر؟ مامان، انسان تو میمونه یه. بعد نگاه شدی پرده بکشه خانه درون. ما گویم شکوه، بیا ایتا فرجه اشنا بدهیم، شاید عقل گیفتد. بعدش هم مامان، با ا تقسیم‌بندی آشپزخانه به اوشان شی. بیخود کنم اوشان. حالا بابا. اورکه، اورکه، اوشان شینو، اوشان شینو. کاش آشپزخانه اشنا فندی. مو آشپزخانه یخچال اسباب دره، پورو گازا بسن که تلا جنو مگو بسن. اوشان دست نداره که آقا جان. وسیله دست چیه؟ من شناسم، همدانی شکم‌پرست داشتن. ببیشم آقا جان. آقا جان خوری؟ دیل آشپزخانه چیه؟ آقا جان، افغان. افغان چیه آقا جان؟ سلام، سلام علیکم. نو چیه؟ نو ساله. آقا، در دقیقه که آدم نیگه نو. یه بار با هم دیگه تبریک بگفتیم، تمام بسه. باشه. چی آقا؟ تو قبلاً شاد بی، شنگول بی چندی پیش. بگو بخند، کار خوب کودی. زاکان مره همکاری کودی. الان چرا ناراحتی؟ شادم، الان شادم. چند روز دگرگونی، مشکلی پیش بمو؟ آقا، من دگرگونم. نه، شادم. اگه مشکلی داری بگو، من تره حل بکنم. نه، رئیس. یه خورده چون عید و عشان خاصی، مهمان عید، مهمان شی فلان. دانی که همه شرایط جدید در خرید نقدی 25 درصد تخفیفه. بله، بله، 20 و 5. یعنی طرف ایه 20 میلیون تومان فرش اوسنه، چقدر تخفیف داره آقا؟ 5 میلیون تومان تخفیف داره. 5 میلیون تومان تخفیف داره. بله. پس تا ساعت 10 شب ایساییدی. من، بله، اعتماد. خسته نباش. خواهش کنم. شاد بید، فقط شاد. شادی بکنید. بیرنگ، من تره اتو دینم ناراحتم، ناراحت. آقا، می مغز درگیره، من اصلاً نانم چی بودن درم. اوی اوشان دعوا فلان، من هر شب اوشان خواب دینم. خواب دینی؟ آها، کل او خانواده خواب دینم. والا خوابای بد، اوی دعوای، اصلاً جو یه طوریه، هر آن ممکنه اوشان باشه. اصلاً تو الان فکر کنی من ایسم. در واقع می جسم، می روح، الان دقیقاً امی خانه ساراتان، اگر نگاه بوکونی، امی خانه ساراتان نگاه بوکونی. آقا بیرنگ، خسته نباشی. سلام، سلام. خسته نباشی. سلام، آقا بیرنگ. سلام، آقا شرف. یا آقا، خوب ایستی؟ قربان شما. خوب ایستی؟ قربان. آقا بیرنگ، احمد آقا خیلی پشیمانه. بامو معذرت‌خواهی بکنم. آه، شیمی، نه، بابا. من بابا تو شما خیلی عذرخواهی. آقا، قربانت برم. من تندی بگودم. من ببخش. نه، نه، اصلاً، خواهش کنم. از شما عذرخواهی کنم. خواهش کنم. واقعاً تندی بگودم. من بامام قدرتون رو بنیم کنار، شیمی دهن شیرین بکنیم. تره؟ نوتون مبارک، نوتون بفرمایید. آقا، بفرمایید. خواهش کنم، بفرمایید. بفرمایید، بفرمایید. خواهش کنم، خواهش کنم. آقا، قربان. رویا خانم، بفرمایید. با اجازه. خدا نگهدار. منم نبینم. چون واقعاً اشتراکشان مشخصه، کاملاً مشخصه. با هر چی چونی باید دور داره. رولتی هم اوسادی. آها، راست می‌گی. 10 میلیارد تومن دپا. خیلی خوب، خیلی خوب، خیلی خوب. آقا جان، بود بخور. سلام علیکم. بخور. چی بخور؟ چی بخور؟ خاله، چی که خاله؟ ساکت! چی؟ خانه گو صاحب بابا؟ نه، نه، گم دیوار موش داری، موشم گوش داری. باید بگوزی خاخوری جا، باید بخ. آخه دیوار گوش داری، یعنی چی؟ دنیا چیه؟ نه، شما سر بازی یوره. بیا، بیا. هم بو ده. سیر تا پیاز قضیه ماجرا همه تعریف بودم خاخور جان. چی بکنیم اصلاً؟ چی بکنیم خاخور؟ خاله، ها کول کاپیس بام و باغتون چی مره زنگ نزه‌ای؟ خب، تو چی زنگ بزن؟ بیچاره چی تقصیر ده؟ چی خانه بابر دیده؟ تقصیر کار کیه الان؟ اونا بگو میزه بزنه منه. بیدین، بیدین، بابا. بزن چیسته بابا؟ 10 میلیارد. همه ای تقصیر با تو. و آدم نافرمان کل شما غلط درمان. چند بار من ترا بگفتم؟ حالا ما 10 میلیارد بو. 10 میلیارد چیه برز؟ بلکم بیشتر. ان همه سرمایه، ان همه ارث میراث، ان پول تومانا بخ. ما چی تقصیر داشتیم؟ ما اون موقع با هم بگفتم شمره. همه با هم بیشیم چهار نفر. اما موقع تمام کنیم، قضیه تمام بود. شما بگویید نه. آها، آها، راست که دنی ما چی گم خیلی من بشم می ابهته بیدین شاید بدرسد به قول معروف. نه آقا جان، تو ده که ابهت بدر، ولش کن. آقا هیچ راهی ناریم، نه دعوا نه مرافعه. مدرک درد آیه اشان، همه چی آیه نه، هیچ کاری بوده ندنیم. فقط باید امان وکیل بیگیریم، 100 درصد اوشانم ایسری وکیل گیرد. امان باید اشانه پرونده باش کنیم. 48 ساعت فرصت بده. 48 ساعت درون اوشان وکیل بیگیرید، امانم روشن کنیم ان قضیه. خاله روشن، من ایته وکیل پایه یک سراغ درم. انه کار بیسته. روشن آشنا باشا خیلی داره. باشه، روشن آشنا باشا خیلی داره. روشن بین چهار نفر بیدین، آفرین. روشن بین تنی قضیه حل بکنی. بین تنی ایته وکیل جوره کنی. بین تنی کاری بکنی. خاکی همه سر تو بوست. خیلی خوب ده. آی، چی بودن؟ چی بوبوست؟ خب، بشی، بشی، بشی. خلاص، من... خلاص، خلاص. آقا، بشی. خاله مرد، واقعاً 10 میلیارد؟ آره آقا، آره آقا، شایدم بیشتر، شایدم بیشتر. اصلاً اینگار که اینفر ایته چکوش اوساده، بزه اره کسره. ای دل. چکوش بزه انه سر، انه چشم همه کور کود، انه دیوانه کود، انه روانی بکود، اصلاً ا کور به محض اینکه بیده. حالا خوبه چی نریته چیچینی دوماغ ایته چشم درون دختره. چی سمگو؟ دیله ببردنشینه. هیچ. حتی نه دینه مرگه ما من نخوام. دروغ گه. مرگه ما من دینه نخوام، من دینه نخوام، ولا نخوام، من نخوام. بده حتی انه دینه چکوره شوله بی. تو اویه خواستی بشی خواستگاری کی؟ ما حاضر بوم بشم. ما ده می دل راضی کودم بودم اونه شم خواستگاری اویه. اصلاً گه نه ده اونه نخوام. گه ده اونه نخوام. چی بکنم ما؟ چی بکنم ما خاخوره جان؟ انه میری بیری درم ما چی بکنم؟ ما خم بدنم کی؟ آها، ام دختر. الهی ما تیری بیمیرم ام دختر. یعنی تو الان ان همه مدت بیسه‌ای همه با نقشه بو؟ ام دختر تو نقشه داشتی با ما یا ام دختر؟ این ام دختر، خو نوه امره، خو زکانه، هشان همه نقشه بو. نقشه بوده ما، چقدر زرنگ بید اشان. اشان چقدر زرنگ بید من ساده. من ساده. ان همه مدت خوره بگشته خو خود. ان همه مدت بخوردیدی، بزه‌ایدی، بیگیفتیدی، گردش بوگودیدی، تی کلمه نگفته. اصلاً رو نکودی چی؟ من اصلاً شک نکودم، من هنقد زرنگم من شک نکودم. من هنقد زرنگم من شک نکودم، متوجه نوسم. تو مره بگو بیدم خاخور. آقا جان خدا بیامرز هسه تره هیچ گب بزه او در مورد مثلاً زمین اشان که مثلاً ام دختر شنیم ایسا مثلاً فلان تره بگوده او؟ ولی به قرآن هیچی نگفته. اصلاً تنها چیزی که راجبش حرف نزه بو حق زی بو. هزار چی گفتی. این موقع نه یادم و هیچی امره گفتی. مگه مثلاً اصلاً در ام مورد هیچی نگفته. یعنی اصلاً چی؟ در تعجب. اصلاً چی بکنیم؟ خب، از ان همه جمع بودیم، ام زمینان دودستی تقدیم بکنیم، اشان بگیم بفرمایید. چی بوسته؟ کیز دم کی مرا بابا بوسه که چه برای. اسفندیار کی امره گفت؟ آقا جان. وای، ما چی بکنیم برنگ؟ اسفندیار. بابا، بشی میام چی؟ بابا، بشی میام چی بده جا؟ وای. زنده به اصل، زنده به چرا اصل. دوا بگیفتی؟ وای، چی بکنیم برنگ؟ ای آقا جان، اسفندیار با هم دیگه. آقا، خودم همه. الان خاله جان با ما، خاله جان، آقا رحمان، سهراب همه ایسن. ایسن. آها. بابا، بشی. بشی. بابا، بشی، زود بگو. جلسهٔ محرمانه کوچه. کی دعوا بوسه؟ صبح. بابا، چرا شما مره باید بزرگ؟ آقا، هر وقت تو دعوا ترسی در زنگ بزنی. آقا، من اما جلوی دعوا یکی دیوار نبزه در جهان دیگره. چون دعوا نبود دوباره. نه، الان ایم سهراب و خالا و آقا رحمان و مامان بابا. پنج نفر. او یکی ایسه؟ میلاد نیسه، الان ده عیده. چهار نفر ایسه. چی خواهی بکنی الان؟ بابا، که اگه دوباره دعوا ببی، عوض بریم یا. بابا، دعوا چیز خدا نکنی. خب، الان من چی باید بکنم؟ نه تنم هیا بشم، نه تنم هویا بشم. از صبح های منتظر بیسی. مامان بگفته نید بجور. چی بکنیم برنگ؟ یه چی تنیم بکنیم ها؟ یا باید ورود بکنیم و درون بزنیم، یا باید ورود بکنیم. نه، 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 بزن، بزن، دوباره بزن. ماری جان، سلام. چی بود مانی؟ شنگول و منگول. ها. سریعتر. بیشیم. شنگول و منگول، یه حرکت بکنید، حبه انگور در خدمت شما. شنگول و منگول. چی شد؟ ماری جان، چی بوز؟ آقا، من دعوا بوز. نیست، بیا خب، بیرم. بزن، بزن، بزن. بیرم تو نیست، بیا بیرم. چی دعوایی با من است، بیرم؟ مامان، آقا، مره اشان زودتر زنگ نزده، مره زور تازه بوگفت، آقا، ای دعوا بوسته. تمام باید خب منتظر بودی، بگیرم. نگفتی، خب بودی، تو خواستی باید چی بکنی؟ بابا، دکفتیم اشان میانی چپ و راست، چپ و راست، چپ و راست، زیمانی. کی خواستی بزنی؟ اسفندیار زیم. میلاده. میلاده ماره. میلاده ماره. مریم خانم ده گناه ده. اصلاً ده نه، ا قضیه بلسه، مو تی بیمیرم. اصلاً فراموش کن. اصلاً همه کار فراموش کن. در دین 48 ساعت دیگه شون داری. یعنی هر درس ما آف کنم، اشان پویسر خداحافظ. 48 ساعت دیگه شون داری؟ بله، شون داری 48 ساعت. ا قضیه تمام بوسه، ما اصلاً کار نرم. بیتا خیال عروسی بکنم، نکنم. اصلاً هیچ کار نرم. شون تی خواستگاری مو تی بوسه، خانم پلو. بگو قول دم، جان ما، مرگ مامان. مو تی بیمیرم ایلاهی؟ صدر خانم بوگفته من تره نخوام، بیر. اکی بوگفته؟ چند روز پیش. بوگفته بیر، من تره نمیخوام. بوگفته یک بار دیگه بایی مره گول فدی، اجو کاران بونی عشق عاشقی بازی، می عمویی گم. عموییم بگم منم دعوت بیرون. ما عمو سر دوست داریم بگو. عمو مره دوست داره، ولی خب بیدینم آخه ده خواستگار سمی جیسم. حق میسه. اصلاً گزینه نرم. کی؟ مخان تو چی دی؟ ولی بگودم که ما عروس هنگی. مامان، چرا زود معرفی کنی افراد آقا مامان؟ اون دی دختری که خو نخوام، منم به اندازه کافی تلاش بودم. بلش کن بابا، بلش کن بابا. او، ما سه جای جای خواستگاری. چه مایه؟ ما هم شده دکتر. نخواهی؟ خب حالا باشه، او چی بسیار باشه بابا. نه من ولی مانی، اصلاً من تو فکر ازدواج نیم. تو فکر نکن الان مره بگویی ا دختری که نزدیکه بستونه، من تو فکر ازدواج نیم. نه، هرگز، هرگز. آفرین. من یه تار موی تره دنیا فاندم، تو مره بگویی ا دختری دورو خط بکش، خط بکشم. خانواده مره در اولویت مانی. وای من تی عاقل جانی بیمیرم. قربانت برم. قلب صاحب نیمه. نه، مو دی قلب صاحب نیم تی جانی بیمیرم. اصلاً قلب خیلی ضعیفه. اصلاً دی بیرن. بیدین چی گفتن دارم. اشان همی دشمنی دی. آفرین. بیدی اصلاً تی خواب و منم خوایم بخوسیم اکور بیدینم و منم سلام علیکم، منم فلان چی، تی تعطیل. تعطیل؟ اصلاً انگار نه انگار. مانی تو تعطیل. اصلاً هیسا تو ما بودی هر چی رو خانی خود راحت بود. 48 ساعت. ها، قول دی مانی. چشم مانی، اصلاً دی اصلاً شک گوده نوه. من تی پسر مانی تنها بزن من فکر کنم کاری کنم می مان غصه بخوره. قربانت برم، اصلاً حرف بزنی نوه. پیش من تی تو بابیشکا چه کدم. هانی دی چند هزار بابیشکا چی کنی؟ آقا مرغ فکری خورد خورد کنی، تودی گوجه نه، پیاز. دی بابیشکا اونی جواش جگره. دی جگر مرغ، مرغ نه جگره. اما جگر خوردن نزن. چره؟ اما بابیشکا جگر تا الان نخوردم. بیر خوش مزه بابا، بیر. الان من اچه لحظه دیم یه چی، چطور اشنا بدارم یا؟ خب چره دعوا بیگیفتی؟ بیر چای سی. نه، نه، کره فکر گودن دون که اگر اشان باید بیرون، اول به می اتاق حمله کوندی، یشمی اتاق خواستم بزنم که اشان چه دست بکش بابا، اینگه راز و بخایه. هکوت. کاش دعوا نیدیم. سلام شکوفه خانم. علیکم. اینجا چیکار می‌کنی؟ مگه من نگفتم کسی تو آشپزخونهٔ من نباید پا بذاره؟ بابا یخچال، گاز چیز شخصی برای خود منه، برای خانوادهٔ منه. خب خانم چشم. اوتو چرا کنیدی؟ حالا چهار تا وسایل بده‌ایم استفاده کودن دریمی، چی ببوسته مگه؟ یعنی چی؟ من چه باید حرفا بزنم آخه؟ چرا حالا همی امرا گیلکی صحبت کودن دریدی؟ اما تو بالاخره چی بگونیم؟ اول فارسی گفته. اول فارسی. من موندم که تو بگی نگفتی. آدم. همو یه تریه. ولش کن بابا، ولش. چه؟ چه؟ بفرمایید. بابا میگم. چه کردم برخورد. چه بکنیم؟ مگه بیته فرجی کجا نشدن بگیم؟ 48 ساعته، بابا ولش کن. آره گوی. مردم فردا عید درس نیدیم و مختار کن دی برای. تو همه دلیل چه بچه آن همه اگه ولش کن دی اصلاً، دی بابا، دی اصلاً. ما گویم ایتا فورجه اشانه بدخیم، شاید عقله گیفتد. ها؟ هده ولش کن بابا، ولش کن بابا. هده ول کن. ما گویم شکوفه، بیا ایتا فورجه اشانه بدخیم، شاید عقله گیفتد. بعدشم مامان با ا تقسیم‌بندی آشپزخانه به اوشان شی. بیا خود کنم اوشان. هده بابا. اورکه، اورکه، اوشان شینو، اوشان شینو. اف، تو آشپزخانه بسی فندی مشونه. مانی جان، سلام. سلام علیکم. کی بوسی برم زی دوا بیگیری؟ شنگول و منگول. ها، حبه انگول بهتر کار برم. بودو، بودو. اونجا اینو که این می‌زنه، این می‌زنه بهتر کنه تو رو یا. ای بوخوسته مانی. آخه چی سرت خدا ایسا آخه. تی چهره مثل مایه، روشنک و درایه. خیم کی عاشق ببم، کی گه کی اشتبایه. تی وسیم در به در، تره زنم بال و پر. بیدیل تی وابسته‌یه، ایوار نیشی بی‌خبر. تی دیل ایتی کسنگه، می دیل تی وسی تنگه، فقط تی عشق امره دنیا می‌شین قشنگه. تی وسی چشمک زنه، جا آسمان ستاره. بیا کی عاشق بیبیم، پر بیگیریم دوباره. من تی خاطر خایمه، شهید رایمه. تو هر جیگایی بیشی، من تی مره پایمه. مره تو بی پا نوکون، می امره به تا نوکون. تی دوری امره کره، می چومه دریا نوکون، می امره به تا نوکون. تی وسی چشمک زنه، جا آسمان ستاره. بیا کی عاشق بیبیم، پر بیگیریم دوباره. می چومه نم نم ورم، تی عشق نی دیل کارم. هرچی گونایم ببه، فقط تره دوست دارم. هرچی گونایم